Берсаевтара совхозе дӀаарадаьхар. Цига Ӏоховшийтар. Потом отправили туда. Да-нана дар. Виъ кӀаьнк вар. КӀаьнкаш зӀамига бар. КӀаьнкаш. Цхьа кӀаьнк мара воккха вар. Кхо зӀамига вар. Кхо дӀаваха вар, воккха вола кӀаьнк ийца, наьха вагӀа волча. Аха, моттиг йоацандаь. Вот, цигара хьачувоагӀаш, из дӀаяьккха, эшелон дӀаяха хиннаяр. Ираз дайнадар тха, да ваха вар. Я дайнадар, ираз дайнадар, дайнадар тха. Согласен. Нани, зӀамига йолча хана денз дагайоагӀа сона. Дийца варгвоацаш дукха да. Махьанс кертара ала эттача, цун динагахьа бола теркам бий. Аз хьоадаьр аз. Цу ший нанас дийцачох. Ше зӀамига йолча хана денз 6 шу даьнна хьалха цхьа йиӀиг цо ювцар. Хьалхарча школе ше дийша, первый класс. Дийша хьалха иштта ухташ хиннабац, йоах цо. Хало хиннад, йоах цо, мехкарча дийша. Дийшар хьа а яьккха дас. Цул тӀехьагӀа нанас Къуръан Ӏомабаьб. Ше зӀамига йолча хана денз Къуръан болх. Иштта чӀоагӀа баь, из Къуръан дийша хиннай, из махьанс дага мел йоацача хана. Февраль бетта 23-гӀа ди. Ӏаьржа да хьо са халкъа, дӀа а дадаяр, ма къаьра, дера хьо ба кхаьра, къаьра, 44-гӀча шерара кхаьра. Йиша ала, са пандар, ала, Ӏа бувца, Ӏа хьоабе, са пандар, бала, 13 шера латтаргда таьзет мехка, бераш, истий, къоаной, оаш, гӀазот, дехк. Ши пар схьабаьккха, шесть Ӏайла. Из дӀачуйигар Берсаевта. Потом Берсаевта дӀачуйигар из. Янгагер. Йо, ялх латт, йо. Тхона хезаш вагон чугар. Иштта-м хало яр. Хьаводаш, хьаводаш. Янткъонгий-Юртара Янданаькъан Махьмада Хади вай къам мехках доаккхача хана 10 шу долаш йиӀиг хиннай. Сецца салташа юртара нах арабоахача хана, акхар цӀагӀа нийсвеннача эпсаро шортта даар, тӀадувха барзкъаш хьаэца аьлар даьга, дукха ха яккха дуг шо аьнна. Дас-нанас хӀамаш гулйича юкъа Хаде ший нанас даим дешаш хинна Къуръан чечаделла СибрегӀа дехьар. Халача хана даим из дешаш, сапаргӀат дийнад цар пана мехка. Уж ханаш дага ухаш, 13 шера СибрегӀа хиннача вахарах Хаде белгалдоаккхар. Цигара Макинге Ӏодаьхар тхо. Тхо дӀаштагар тӀера Ӏомадаьннадий, лучилла. ПурхӀалок яхача, 7 километр. Цига дӀаштагача, цига бераш делхаш да, немций бераш. Даа-м да тхона, йоах. Тха дас даа-м далар царна. Тхо даа-м да, Ӏоховшадаьдар. Шал дӀа а ийна араваьр тха да. Са яхь саг лохга яз вайна. ТӀаккха хьархочун йиша лагӀа яз яьр. Хьархочун. Чик чу дагӀарт. Чик чу дагӀарт, фейрагӀа яьккхадир оаха. Даьсса цӀенош кордур тхо, даьсса. ТӀаккха цига дахача хана болх бе саг бац яьр. КӀаьнк цӀенга бе яьр, болх бе саг бац яьр. Хьадале яьр полет. ЦӀагӀа дагӀа йиш яц яьр. Полет дӀадаха, хьадалахь де деза бе яьр кӀа. Канаш лохде деза бе яьр. Дагар тхо деррига. Канаш лехдора. Хьажкъаш яцар цигача. Канаш лехдора оаха. Наьха цӀи даш царгӀат. Наьха цӀеношка. Цу чу Сталинас ха яьккхадацар. Цхьа бутт мара. Всего. Цу чу арадала дезар, хьай безболитӀа лаьтта Ӏочу, хьай безболитӀа. Араяла еза. Ада арадаьлча мишта дохаш? Арадаьлча. Дика цӀенош нийслора тха даьна. Даьсса латташ нийслора, иштта нийслора. Хести саг чу воацаш, цӀа нийсдалар тхо цӀа. ЦӀа нийсдалар. Иштта. ШоллагӀча Макинге йихе яр из, са Макинге йихе вож яр, ер ПурхӀалок яр, вож ХурхӀалок яр. Божамо лаьхка мехках баьхар вайнах. Лаьтта эгар, сигале а елхар, ванах, ма къаьра, дера-кх из, кхаьра, къаьра, камаьхал яьлар цу Ӏуйрра гӀаьра. Хьо бека, са пандар, хьо белха, белха, са пандара мерзаш, шо лелха, лелха, са пандара пхаьнаш, шо хеда, хеда, са бӀаргашкара хиш, шо хьеда, хьеда. 26-го года ма вий са да. ТӀаккха Ӏадатла 17 шу даьнна хиннав из. 14 шу даьннача хана цу 17 даллалца хьона Джейрахский районни школа йий, цига хьехархо хиннав из. ТӀаккха 17 шу ма даьннадий, Ӏобахьийтав уж. ТӀаккха из цо хӀама мел дийца долаш да, хӀама деррига цхьа иштта хьашлоацар оаха. 23-ча дийнахьа, февраль бетта, ГӀалгӀай-Юртара мехках баьхаб Доланаькъан Махьмада дезал, Израил Махьмада воӀ, 18-гӀа шу кара лаьца хиннав. Пан мехкара хало, Ӏоажал метта бийшари Ӏазап а дукха дайнад Израила. ХӀаьта денал, сатувсамах ца бохаш, гӀалгӀаша лайнад тӀаэтта Ӏазап. Дана хало бӀаргайайнай. Дас шийна дукха яйнаяц цо оалар, ну, цо хьадеш къамаьл, ну, хӀанз тахан аз хьисап деча, хало бӀаргайайнай из. 200 километр гӀаш вена со, оалар цо, 3 шу даьнна бежана, уст оал-кх вай, из уст оал вай шоана. ТӀаккха хӀанз аз уйла йича, 200 километр я дукха ма, 18-гӀа шу даьнна мара хиннавац. ТӀаккха хало бӀаргайайнай цунна тӀаккха. Цунна тӀа ловзарга санна дувцар из, хӀанз тахан аз дӀауйла йича, хало бӀаргайайнай из. А нанас хьаяхачох, нанас, хало бӀаргайайнай тхона оалар, но яйнаяла, да, нана хьинар долаш хиларах, кӀезига хӀама хьадеш хиларах, кӀезига мецал дукха бӀаргайайнай из тхона оалар. Мецал дукха яйнаяц оалар. Из тха дас оалар. Санна яц, 18-гӀа шу даь, яра хиннав, дӀаваде, хьаваде, хӀама хьадора аз, йоах сай, зӀамсаг хиларга хьежжа. ТӀаккха болх баьб цо массаза. 2 кӀира хьалха 90 шу даьннад Хади. 1934-ча шера я из, 9-ча феврале я. Сибрех бихьа никъ цига кхайтача шера лайнар, цӀадаьхкача хана денз шедар дика дагадоагӀаш. Даим дезалга а, дезалий дезалга а дувц цо. Так, 26-й разъезд дагатта. ЧӀоагӀа дика моттиг яр. Нах бац, гаргга нах бац. Моттиг дика яр. Ӏадувца хий мо комар яр. Шедар дар. Йоагаш свет яр. Йоагаш пишкаш яр. ЧӀоагӀа дика яр. Къамаьл дац цох. ТӀаккха ара пишка елла. Мархий бутт бар из. Чу-чу даим хьадеш, даим дувр дас а, нанас а, даь-нанас а. Чу-чу хьадувр даим. Тхо зӀамига ма дий. Так, бене марха ховрца. КӀезига паргӀато яьлча, дикагӀа йолча моттигашка баха дӀаухаш, Алмата кхаьчаб Хади дезал. Цу хана 16 шу даьнна хиннай Хади. Доланаькъан Израила йийха, маьре яхай 1951-ча шера. Цу хана денз беркате, машаре, барт тайна дезал кхуврч лорабеш хьабаьхка цӀен-даи цӀен-нанеи ба уж. Тхо укхаза цӀадаьхкача денз вӀашагӀкхийтта дахаш лоалахой ба тхо. Сона са кхетача денз цхьа бовзаш ба ераш. Цхьа лоалахой ба ераш, Исраил яхаш вар акхар цӀен-да, цхьа 10 шу хьалха дӀакхалхар из. Далла гешт долда цо, чӀоагӀа дика саг вар из, дика саг вар, эздий саг вар Исраил. ТӀаккха цо, укх Хадис, ворхӀ дезалхо кхеваьв акхар, кхо йоӀ, ши воӀ, кхо даь-тӀа акхар. Дика дезалхо, дика дезал ба акхар кхебаьраш. ХӀанз цу лоалахочун да дӀаваьнна дукха ха яр. Уж зӀамига долча хана дӀаваьнна вар цар да, из юрта даха саг вар из, Мартаза. ТӀаккха мама чӀоагӀа хьожар царга. Уж бо боландаь, дӀа а йодаш, хьа а йодаш, царга хьожар яр из. Лоалахой чӀоагӀа дукха безаш яр. Валла, оалар цо, эггара чӀоагӀа царга хьажа веза оалар. Цар хьааьннар хьаде деза оалар цу лоалахоша. Лоалахошта чӀоагӀа мерза хиннай са нана, бакъдар аьлча, са да. Даим дийнахьа сарралца болх хулар тха. Сайранна мара чу а вагӀацар балхара са да. ТӀаккха мама массахана цӀен-нана ма хиннай, домохозяйка. Ший хӀама хьадеш, дас фу дора, хьацӀа ма венга, фу хиннадар, мала хиннадар хьаала, оалар, Хади. Тха даьх оаха Ала оалар. ТӀаккха Алас оалар, лоалахоша фу йоах вай, аьнна. ТӀаккха мамас оалар, дера дика дар оал-кх цар, аьнна. Цхьа иштта хоза безам буър-кх цар лоалахоша, царна, шоай семьяца, иштта цхьа хоза додар-кх из, сона дугаргда. Тхо Грознера хьадаьхкача хана укх кормсовхозе дахаш да тхо. 61-ча шера хьадаьхкад тхо укхаза даха. Со уже 5 шу, 6 шу даьнна эггара укхаза хьадаьхкача хана. Из чувоагӀар са дайначул тӀехьагӀа. ТӀаккха са дайначул тӀехьагӀа хӀанз из мел кӀаьдвеннавар аьле дий. Тхона юкъе Ӏохайна, цхьацца хоза хӀамаш дувцаш, чӀоагӀа цхьа дезалашта юкъе барт беш, цхьа Ӏимерза вар-кх из чӀоагӀа. Да, сай даьца-наьнаца эггара зӀамига йолаш, уж дӀа мел бохача яга йиӀиг я со. БоккхагӀчар царна интерес йолаш ма хулий уж зӀамига бараш. ТӀаккха ладувгӀар аз къамаьлга. Аз ла мел дувгӀ, сона хац, ма саг тешаргвий, цхьацца цар саг хьоаваьй, цар саг ву, мо ва аьнна, е иштта дер цо, вешта дер аьнна, сона хезадац. Е ший мамас е даь-цӀа хьоадаь, е маьр-цӀай хьоабаь, цо, са дас ший даь цӀи хьоадаь, цхьа а цхьа хӀама хьахеза дац. Цхьа морально, нравственно иштта да-нана дар-кх са шоана. Нус йоалаяь ха яр, воккха волча воӀо саг йоалаяь. Из нус йолаш, тхо долаш, ше дӀаводаш, балха водаш, Алас аьлар, буц кӀалтӀара яьккхалаш, кӀалтӀара яьккхалаш, аьлар, йокъуг йолаш. Из аьнна, из дӀавахав балха. ДӀа делкъа тӀехьа ше чувеча, из буц кӀалтӀара ца яьккхача бӀарг ма гойт цун, из тӀа кӀалтӀара яьккха хьачувена, кухне Ӏочухьежар иштта, хоза доагӀаш дар тхо истола тӀа. ТӀаккха фу хайна хургда-кх цунна хьажа, котлет лой шоана, аьлар. И нус, ура иккха, ядарий хьона? Буц кӀалтӀара яьккха ма аьннадар. А хӀанз фу де йоагӀа тхо, аьлар аз, кӀалтӀара ма яьккхай из хӀанз, аьлар. Иштта хӀама хилар чӀоагӀа хоза, чӀоагӀа хоза оалаш цо, кӀаьда вар, мерза вар. Цхьа къиза вацар тха из чӀоагӀа. ЧӀоагӀа кӀаьда вар дезалашца, несарашца, маьта-ваьта чӀоагӀа. ТӀаккха и мерза вар чӀоагӀа, цар хьа да-нана, захалаш, чӀоагӀа цхьа лерхӀам бора цо, чӀоагӀа лерхӀам баьб. Иштта оамал йолаш хиннадар аьлча. Хоза масал хьахьийхад тхо. Даь-наьнаца сай массаза ваха вӀаштӀехьадаларах чӀоагӀа цу балха хьурмат дергда со. Кхаъ баь вагӀаш хӀама да из чӀоагӀа хӀанз. Массанена доагӀаш да из. ХӀанз чӀоагӀа къахет сона, да-нана дӀадаьнна, иштта бисача наха. Соца со къаваллалца да ваьхав, са бӀарг бахалда, нана а хӀанз хоза соца къамаьл хьадеш яхаш я. Аз чӀоагӀа хам беш хӀама да из. ТӀаккха цу дас-нанас нийса дола мо хӀама, харц хӀама сона бӀаргадайна дац царгара. Хулий, укхаза ер чакхдаргда ма дарий, укхаза аьттув хургба ма барий, аз хӀама хинна бар саг вац со сай. Цудухьа кӀезига божа, дунен тӀа кӀезига хала-хала мег цун цхьацца долча хӀаман. Но дале а деце, нийсо езаш хьавена со. Хьехар де дезаш дола хӀама дукхагӀа дас оалар, бакъдар аьлча. Мама ший из хьахайташ мара яц, ше лелача буралца мишта хиннав хьахайташ яр. ХӀанз аз укхаза философи хьех аз. Цу философи, из дукха мел деш, дукха хӀама кхетадаьд аз цу мамас леладаьча хӀамах. Дас леладаьчох кхетадаьд аз, но мамас леладаьр дукха кхетадаьд аз. ХӀанз хиле оаха школе чудоагӀаш, доккхача дага Барота цӀи йоагӀаш, Барота яхай со, цӀи дешар цига хиннай со. ЦӀи доагӀаш хилча, да, цхьа хӀама чу дӀаяхьа, ара хеза хӀама чу ма дӀаяхьа. Цкъа, цкъа, из бакъдар хьавера цу тхона. Цкъа, цкъа, из бакъда, хинна хила тарлу, алар цо. Мо хӀама хьоадича. Массахана аргдар цо, хила йиш йолаш дац, хила йиш йолаш дац, аьле. Шозза аргдар. ТӀаккха вай хетар цунна, наха да ма йоахий, мишта. ТӀаккха хӀанз уже се аз дукха из философи Ӏомача кхетадаьд аз. Вот из эрсий Паскала дешаш да-кх: чем человек умнее и добрее, тем больше он видит в людях добра. Бокъонца из оамал хиннай мамай. Из ше дергдоаца хӀама дий, сага тӀадуллаш оамал хиннаяц цун. ТӀаккха из иштта дар, а дас цхьа машен сакъердаме хӀама хьаоалар цо, шийна хилча бакъахьа хеташ дола хӀама дий, иштта хила деза алар цо. Бахьан доаладу-кх цо из хьаала. ЦӀи веначул тӀехьагӀа 50 шера водитель волаш чакхваьлар из. А тӀаккха аз шийга хаьттача, са образовани юха хӀана ваханзар хьо, отец, профессор хинна хургма варий хьо, аьлча, аьлар сога са дас: дукха Ӏаш лацар, аьлар. ТӀаккха семья хьакхийна ма дий са, аьлар, бераш хьакхийна ма дезар са, аьлар. Шоайла хьона хоза баьха да-нана да са дараш, бакъдар аьлча. ЧӀоагӀа дика нах, амма са маьр-да, маьр-нана. ВаллахӀи, кхы бий хьогӀ гӀалгӀай мехка, аьнна, сона хетийташ ма хиннаб. Нах чулатташ цӀа адам йохаяр. Я. Хала хиннадеций из? ВаллахӀи, хало хетац. Чулатташ хилча, тӀаоттаде, дӀадаккха, дезал кхебе, маьр-да, маьр-нана леладе, дукха ма дий уж леладеш хӀама. Ма чӀоагӀа хало хетаяц сона цу наха. Сов уж дика болаш, мишта сай дикал царна дӀахьокхаргья ца ховш, айса яьккха ха яьккхай аз. Мишта фу дича, мишта фу дича, дикал гойтаргьяр хьогӀ аз, ахан. Сов уж иштта дий, сайца кӀаьда а, мерза а болаш дий. Цхьан дийнахьа ер иштта ма дий аьнна хӀама аьнна хулий. Хиннадац, ер иштта ма даьдий Ӏа, ер иштта хӀана ду Ӏа аьнна, аьннадац сога. ТӀаккха мишта сай дикагӀа яйтаргьяр хьогӀ яхаш, айса яьккха ха яьккхай аз. Цкъа Аюп-молла, цига дар тхо, цхьа мулт деш моттиг я тха, гӀадбошкъун юрт баха я из, йиш йолаш. Вай Барота арадале да из. ТӀаккха со кӀезигача кхо моцал гер са иштта тесса. Ну, йоӀ саг я-кх со, модница хила безам боаккх са. ТӀаккха иштта тесса, моцал гер иштта да, даггара гӀулакх деш лелаш я со, истолаш гӀулакх чӀоагӀа деш яр со, массанахьа лелаш я со, иштта моцал дӀатувсаш хиннай-кх аз, иштта аьле, корта дӀатувсаш хиннаб. Из йина цхьаллалца наха юкъе вагӀаш са дас. ТӀаккха тхо цӀа диа со выходной Ӏо ца йир, со выходной Ӏо ца йийнай. ТӀаккха со Ӏо ца йича, са дас иштта вар хьажа. Уллаш ма йий ши кхо моцал гергежа, аьлар сога, вар хьажа. Дала яр, корта лазабалац яр, иштта корта дӀатувсаш хилча. Кхы ала дезаш вац из, хайра сона. Раьза вац из. Чолка раьза вац из, чолка оал вай цох. Раьза хинна, кхы цу хана, кхы цӀагӀара цхьаннега а мос Ӏотесса яц. Мос Ӏотесса хинна да. То есть уже кхетадора оаха цо яхар, фу де кхетадора оаха. МоллагӀа ший хӀама дар из. Буро тӀа массахана Ӏуйранна, выходной динаш дӀадаьлча, Ӏуйранна Буро тӀа Ӏайгур со цо. Оршот дийнахьа Ӏайха дийса бо. ТӀаккха дахаш, вошас цига вита тха, дахаш да тхо цига, выходной Ӏа цӀа доагӀа тхо массахана укхаза. ТӀаккха тхо ӀодоагӀача хана машина хьалсагор ко. Са бар дегӀач балха лес, машина хьалсага ко аз лаца, со сай паргӀата даар йо. ТӀаккха даар яьлча, цхьан сахьата кхоадергда ма дий, аьле, Буро тӀа кхаьча. ТӀаккха аьлар сога цхьан дийнахьа дас: «Хьажал, — аьлар, — цхьа сахьат хӀама яц цу кӀера. Е машина дӀакхоачаргья, — аьлар, — сахьата. Йохаяр, — аьлар, — кхычар дӀакхетавай, — аьлар. — Цхьан сага соцаю аз, — аьлар, — машина. ТӀа тоъ а де, аз хала яц, ваха йиш яц хьона, — аьлар, — дӀаводар вола саг». Пунктуально вар из, до мозга костей оалий вай, пунктуально вар из. Ший балха волча хана цкъа ший гӀалат латтар саг. ТӀаккха кхы цу хана са эхь хетар сона, тӀаккха са хила ара йодар со. ТӀехьа ца йизий, со болх ма бий цо бувцар. Иштта чӀоагӀа хьаоалар цо, дий, хала дезаш дола хӀама дий. ЦӀа хьаоалаш тоам бар. Со 9 шу даьлча хана, даь-даьца хана, даь-даь сесагӀа хана со. Дас дӀаяьннай. Со даьча дахар тха цу хана. 17 шу даьккхад аз царца яхаш. ШоллагӀча классе Ӏочуяьлча хана Ӏочуйигай. ТӀаккха со Ӏочуяьнна, со 19 шу даьннача хана даь-даь сесаг цамогаш хилар тха. ТӀаккха цамогаш хинна цо 8 шу даьккхар хьона, маьрша оаха дӀалаьца. Из лелаяьй аз. ТӀаккха из лелаяьнна, 8 шера даь-да лелаваьв аз. 2 шу бӀаргадайна даьккхар са даь-дас. Из хайя аьнна аьлар. Со къона йолча хана аьнна аьлар из. ТӀаккха 6 шу даьннача дийнахьа веннав са даь-да. Дика бар. ХӀаьта со Ӏохайна юкъе, кхоалагӀа ши воккха воша, ши йиший, ши воккха да са, зӀамагӀа ши йиший воша да, юкъе я со. Грозныйяь я со се. ТӀаккха хӀанз царца со яхарагӀа, юкъе карт мара хиннаяций, хӀаьта а се Ӏохайна юкъе дий, сай Ӏохайна йоацаш санна хет сона. ХӀана аьлча царца яха хиларах. Дукха безар сона алахь аз. Сай даьла, наьнал. ЧӀоагӀа хӀанз оаха хам бе беза тхона, са дас хьаденна масал да. Именно гаргарча гӀулакхаца лаьрхӀа дола хӀама дий, бувзам. Дерриг мичара бен бар аьлча, цу дас ший мел лелаеш хинна, ший оагӀорахьа, хӀанз оаха тха боккхий болча, тайпан боккхий болча нахаца, укх юртара боккхий болча нахаца бувзам болаш хиннав тха да массаза. Царца масал хьаийдеш хиннав, массаза царга хӀама дӀахотташ, из хӀама хьаэца гӀерташ хиннав из. ТӀаккха сона цул ха аттахна бар аьлча. ТӀаккха из гаргало лелаяр деррига, деррига чӀоагӀа атта. Хьа со, сога тха воккхача вешийна бар аьлча, тха воккха воша ва тха Мустафа яхаш. Цун кӀезига аттаханта санна тха дас леладаьд цун мел дола хӀама. Сона хӀанз тха да дӀаваьннав, кӀезига сона сайна хьа дезал дахьа баха бу ма ван бий, кӀезига валаре аттар. Но хӀаьта нийса никъ хьахьекхаб цунна цо. Мишта хила деза, эздел гӀулакх, хоза гӀулакх, со гӀулакх хӀама доацаш, аз сона хӀанз вала дислац цунна цо алар. Мишта ва хьа воӀ, аьлар нах, хьабаьхкача гаргарча наха. Нус дика ма оалий Ӏа, аьлар, воӀ мишта ва, аьнна. Аз сай гаргало дика лелаяьй, оалар, воӀо дика лелаергья аьнна хет сона, аьлар. Цхьаккха со гӀулакх, со къамаьл децар тха дас, гӀулакх иштта хила деза, мишта хила, из хиннадац тха. Масал хьахьокхар цо, масала со тӀехьа дахар. Виъий, йиъий дезал хьамсара хиннаб даим Израилеи Хадийнеи. Царна хьалхашка лаьтта масалаш тахан ца хаддаш болх беш да хӀаране дезале. Вся моя жизнь сознательная, все мои самые лучшие воспоминания связаны именно с этим домом, с этим двором, со своим дедушкой, Алла оалар оаха цунах, и с бабушкой, йоккха мама оалар оаха цунах. Мы её бабушкой не называли, мы всегда йоккха мама. Старшая мама. Вот. И самые первые такие мои осознанные воспоминания, это когда дедушка, мы во Владикавказе родились, у нас папа учился во Владикавказе, старший сын, и женился, когда они с мамой осели во Владикавказе, и все дети, мои сестры, сестра то есть, и братья родились во Владикавказе. И сона гӀалгӀай мотт хацар, 4 шу, 5 шу даьннача хана ха яр из. Аллас хьайоалаяьр со цхьан аьхке, гӀалгӀай мотт Ӏомабе аьнна. Юха чу йоагача хана Ӏомабир юха гӀалгӀай мотт хаьттача, са нанази, са даси хаьттача. ГӀалгӀай мотт Ӏомабаь бий хац сона, йоахар Аллас. Но тхона гӀазкхий бар Ӏомабаь ма яьннай хьона, аьлар. Но он, конечно, утрировал, он прекрасно разговаривал и на русском языке, и на ингушском языке. И еще были такие воспоминания, когда я у него в 4-летнем возрасте засыпала на руках у дедушки своего, и напевая себе под нос песню. И он это мне рассказывал, когда я уже повзрослела. «Милый мой, твоя улыбка». Азизы песню. Он мне потом рассказывал, что локхар аз сона песню яхаш. Сона хӀанз дагадоагӀа заман волча хана. Нана нихи Ӏахий, из кхаьчача кхача гӀерташ. Цунца нийса дӀаваха гӀерташ. Къуръан цани из хьамдил туро. Азан цӀалуш да, цӀакъаьна Къуръан. Да. Цу история хуйна? Са Къуръан 200 шу хац. Дукха йоагӀар цо Къуръан чӀоагӀа ший. Хьалхе а доагӀаш да йоагӀар цо. Са Къуръан дийшад цар массахана, аз хиннав царга. Даьда, даьда вийца ваг воацаш. Даьда, из чӀоагӀа саг вар, вийца ваг воацаш. ДагавоагӀа? ДагавоагӀа даьда. А дукха йиса да? 10 шу да. Даьда, 10 шу да, 10 шу да. Даьдайцани из болх хулар тха массаза. Тхоайла Ӏохувшаш. Ахар дувц сога, сона дика дагадоагӀацар. Тхоайла Даьла хьехоргахьа чӀоагӀа ала гӀерташ, зӀамига волча хана цӀогца гӀерташ хулар йоах. Я даже помню, что когда я написала, будучи пятиклассницей или четырёхклассницей, небольшой рассказ, я впечатлилась каким-то произведением, я помню, мультфильмом, кажется, и написала небольшой рассказ. И дедушке дала прочитать. Дедушка прочитал, дал свою оценку, сделал свои правки. Я это тоже очень хорошо помню. Дика вар хӀанз, Алла, дийна валаре, бакъдар аьлча, тахан дукха советаш лургдар цо сона, как вообще жить, как воспринимать этот сложный мир. Мел ший цамогаш яле, саг цамогаш волаш, метта волаш хуле, воккха сага хьатӀехьа ма дий, къона сага санна мишта да. Ламаз ийцийта сога, ламаз дайта сога яхаш. Мел ший мел хала ца хиларах а дий. Духхьал ше ийца из хьадаь яллалца, цох сатем ца боацаш дий, иштта цхьа хӀаман дӀадоаккх масал ма дий из, тхона хам баь ваг воацаш доккха ниӀмат да из. Иштта, хьадаь масса ца. ХӀанз, алхьамдулиллахӀ, йолаш, хам беш да тха. ХӀанз иштта дукха йоалац из, магац цун, уже дукха яха. ХӀаьта ший могаш тайпара из ма да цо. Гаргарча нахах цо хила, Къуръан ца дийша саг ва са виха алалли, из Къуръанца болх чӀоагӀа лелабаьб. Иштта йоккха йолча хана дӀадахача шера марха кхоабар укхо. ХӀаьта хьачувеча оалар аз, хӀаьта хьона, иштта йоккха ю хьо, цхьацца тӀаккха молхаш мелаш, цхьацца давление хьа мелаш, кхесташ яр ер. ХӀаьта марха кхоабар укхо, Къуръан сона дагайоагӀача, Къуръан дешаш я, ламаз марха долаш я. А цох дӀадахача шера, 89 шу даьча хана марха кхоабаш укхо. Эздий саг яр. Дика волхо яр. Дика волхо ба яр, ба дика волхо. Укх юкъе, дика бочо, тешал дика долаш ва. Из хӀаьта сона дагадоагӀа, цӀи сагац. Къам дош яр. ГӀар я, елен безаме мара сагац йистхулаш яц, камаьрша саг я из хӀаьта. Хьо хьачувеча камаьрша саг я, елен беза кӀаьда саг я, чӀоагӀа эздий саг я. 90 шу ма даьннадий цун. Цхьа ди марха дохадаь яц из. ХӀаьта сона ейзача хана а дий, даим жамаӀат лоаттадеш а, даим Къуръан дешаш а, иштта хиннад цӀагӀа. Цун айса гӀулакх деча хана салоӀ аз. Бакъда аз хьа дӀаяхар. Цун айса гӀулакх дохайий. ХӀанз хилий йиӀиг да, гӀажаргтара йиӀиг ӀайоагӀа укхаза, Ӏайича оал цо, амма нах хьога салаӀийта оал со, из вож. Аз цу хана мара салаӀа цунна йиӀиг оал аз. Сона аз салоӀа цунца. Сайна салоӀа оал аз. Дача хаччача. Вешта Ӏаха из де, из мишта ду аз. А цун юхе са Ӏахайре, сайна салоӀа доаккх аз. Самое яркое воспоминание именно о бабушке моей, чему она меня научила, когда я ещё совсем маленькая была, хӀаман хьурмат де. ХӀара Ӏийран тхона хьалгӀатте тӀоа боаккхар цо, свежие сливки, домашние свежие сливки. Я до сих пор ищу вкус этих сливок, но, сами понимаете, их не найдёшь уже никогда. Я очень люблю сливки до сих пор, они меня успокаивают именно. Это вот воспоминания из детства, я возвращаюсь как будто бы туда. И бабушка аз дий, чӀоагӀа цӀена саг я тха из. ЧӀоагӀа цӀена саг. И она всегда, я помню, вот когда у нас бывает, дети не доедают, она вот так это всё, всё собирала в одну пиалочку. И вот, ну, или себе съедала, или, может быть, там кому-то из детям. Но никогда хӀама дӀакхоссаш оамал яцар. Хоза лелаю цо хӀамаш. ХӀанз а она очень любит это. У меня в неё пошло красивые коробочки, красивые пакетики, чайные вот эти коробки, я помню. И у меня тоже это. И вот ценить людей, вещи, события они меня научили. Мои дедушка, моя бабушка и мои тёти. Замечательные пять тёток у меня, самые лучшие на свете. И замечательный дядя у меня, и папа мой, конечно. Са да сона дагмал воагӀача хана болх беш хиннав. ДӀа ухаш, дийнахьа ший балхара чу а ваха лийнна саг ва массаза а. Юха са нана из а, сона дагмал воагӀача хана цун массаза мутӀахьа йолаш, дар, мар, дезал лорабеш лийнар са нана. Хало цунга хиннай. Цун аьлча, тхо бераш ма хиннадий, кӀезига ловзарг хинна хургда, харцахьа хинна хургда, хӀанз тахан хьадагадехача, тахан дагадох сона из. Тхо мел аьрда хиннад. Тхона ма хетий, тхоаш ца хиннай санна. Аьрда хиннад тхо. Тхона бераш да-кх тхо. ТӀаккха наьна воспитани дика яр тхо. Воспитани яр фуд хьона, цхьа дукха къамаьл деш яцар из. Хулий, массаза да, вадил даггара къамаьл хьадеш, цхьа хӀама из дацар цун. Харц долча хӀаман наказать дергдар, чофе бар, зӀамига и всё. Еттацар, етташ, иштта хӀама дацар. МаӀарга тохар. Кхы етташ, из хӀама дацар. Къиза яцар из тхоца цхьана. Къиза яцар. Но шиш болаш яр, къиза яцар. ТӀаккха из хӀанз сона массаза тхона хӀанз тахан атта йолаш ягӀаш мийса. ТӀаккха иштта чакхдаьннад тхо. Дала къахетам бе, хам бе беза дера чӀоагӀа. Царга дикал кхаьча, нийсъяла сайна могаддаь аьнна хеташ яцар со. Иштта дика хам соц, бакъдар аьлча. Аминат, хьай дезал алар малагӀа хиннаб? Царга оал-кх аз, кӀаьдалургдац шо, хало я аьле, юха ма довла, оал-кх аз. Валлахьи, хӀама дергдац шоана аьле. ХӀана аьлча, вайнах ма дий вай. Дукха, дукха мел ду, хоза хет сона. Нанас массахана. Сай нана я аз хӀанз ювцар, массанца хьалдоах тхона. Нах беза беза, наха вистхила веза. Хьачун хьаьший хьожаш, массаза из хиннад тха. Лорадеш, даим дешаш цӀаденнад Хадеший СибрегӀа дихьа Къуръан. Цун виӀий воӀ Мухьмад бусалба дешара гаьнна ваьнна къахьегаш ва. Даь-нанас дег чу биллача динцара безам кӀоаргга цунца бувзам баь дӀаэттаб. Наха чӀоагӀа езаш, цу доацача нах хьатӀа ма ухий. Цунга хьежжа, тхо цунга иштта дицал гоч дукхун да. Нана яхтиге гӀад, нани кхо. Даьла уза, Дала йина ха. Вай кара хӀама дац. Ди долча хана хам бе беза аьнна хет сона. Дала йина ди. Цар тхоца хьалеладаьр, ах, тхона из дӀаде мегаргда, чӀоагӀа хӀама дий из, деце. Из хьалха хинна долаш дарий, хӀанз цхьа хам цхьа яр, но нах чӀоагӀа хувцамел бий, но сай ши йиӀиг я са. Цу шинне йиӀига чӀоагӀа дӀачум делад аз, сай вӀаштӀехьадоалар ма делад. Йоах рикхуд доацаш, саг вувцаргвоацаш, дикадар мара дувца доацаш дар Ӏомадаьд аз царна. Мои тёти очень правильно сказали, как воспитывать детей, аьлча, как их воспитывали, точнее сказать, их родители, то есть мои бабушка и дедушка, своим примером. Я тоже поняла, что что-то объяснять ребёнку, когда ты сам поступаешь по-другому, говорить ему: «Вот не делай так» или «Не говори так, не говори плохие слова», но при этом ты сам говоришь какие-то, да, плохие слова, так не работает. Ребёнок считывает информацию с тебя, то есть как ты себя ведёшь, будучи человеком, будучи родителем. И я сейчас по своим детям вижу, и по тому, как отзываются о моих детях, со старшими уважительно себя вести. Мои тёти меня так научили. Мой дедушка, мой бабушка, моя мама меня так научили. Опять-таки, они меня так научили своим примером. Тхона цу даь-даь сесаго хьахьийхар, сона хьийхар, цӀена хила йоахар, Ӏимерза хила йоахар, наха еза йолаш хила йоахар. Порядка хӀама хьа ца дой, хи вега дӀачуттехе Ӏа дош дора. Ца, из дув деза. Иштта строгий яр тха даь-даь сесаг. ЙоӀ вода. Царна хьийхар из кхазнехь. Сайна хьахьийхар, царна дӀахьийхар-кх аз. ХӀана аьлча, сай даьца-наьнаца со дукха хинна саг я, царца хиннай со. ТӀаккха царца сайна хьахьийхар, аз царна дӀахьийхаб иштта. ДӀаийцад. ЙоӀ маьре яхай, воӀ саг йоалае. Аз дукха уйла еций, цу са дезалашта, царна нийсдар дӀахьалхадаьхар са да-нана да. ХӀанз тахан. Аз цох чӀоагӀа хам беш, тахан укх дунен Дала дика даьд сона, аз чӀоагӀа хьурмат ду цу хӀаман. Хьалха хинна хӀама дика дагадоагӀаш я, память дика йолаш я, хӀама дика дагадоагӀаш я, хьадувцар хоза дувц цо, хоза кӀаьда дувц, елена дувц хьа. Из Ӏа дӀаэцаргдолаш, хьаэцаргдолаш тайпара дувц хьона цо из хьа. Елена мара къамаьл йистхулаш яц. Даьллахьа, йоах, хӀанз буса боккхий нах, укх юртара боккхий нах, дика боккхий нах ба укх юрта. Дика боккхий нах, дика нах баьхка юрт ма йий ер. Цар хьадеш дола къамаьл къоначарна дӀаэца хьехам болаш къамаьл да цар хьадеш дола къамаьл. Боккхий нах чу бола цӀа беркат, машар, безам, хьаькъал, кӀоаргал, бувзам чулатташ да. Дуккхача шерашка яхийла хьо кхы а, Хади, хьай хьамсарча дезала, сийрдача гӀалгӀай мехка масал луш. Хала хиннадале а хьа вахара наькъаш, даим машара, имана, Даьла къахетама тӀадерзадаь хиннад хьа хьехамаш. ГӀалгӀай сув, маьрша яхийла хьо тхона.